Yor lah păng rŏng ma he, yor lah, yor lah păng rŏng ma he. Ma ngăn phung he Kôranh Brah ta jêh, Brah tâm bơnê păng dŭt nơm. Dôl gŭ tâm yôk ta klô tâm bri nkoch nau Brah Yêsu Krist ba bơh. Yor năp hăng rngôch gĭt păng, ăn lĕ rngôch bunuyh gĭt păng, ăn lĕ, ăn lĕ rngôch bunuyh gĭt păng. Ma ngăn phung he ngăn tâm chuai tan. Păng Kon Brah Ndu nanê̆ ngăn. Păng vay ăn nanê̆ ngăn ma he păng jao săng păng jêng ndơ ƀư brah. Yor nây he chro ma păng. Yor nây he chro ma păng. Yor nây, yor nây he chro ma păng. Nang di hem ba di bu Wi. Tong sâm am sâm he. Sâm am. Tong sâm am ini. Wi. Nang di lor ke program besar. Hallelujah, na ang sing. Yang wut mai chut deh. Iwal kon ni na la apang ci ya tu apang sa pang ring ring ding apang ang pang hen. Nang pang ung na pe apang ci na hen sa ma na ai pang lak sa pang apang ni sa ma ni sa ma. Amen. Ăn he dâk nau program ya brother kiri besar kan Yêsu jêng Kôranh. Lĕ rngôch phung chroh geh thoi Kôranh, bu nơm jêng Kôranh ma phung chroh? Yêsu jêng Kôranh ma phung chroh. Nơm tuê Păng jêng Kôranh, Păng jêng Kôranh tay lơn ma rngôch bri ngih. Păng jêng Kôranh ma trôk, ma neh ntu, Kôranh nau rêh jêh ri nau khât. Yêsu jêng nơm tâm rklaih he. Nơm chit ntil nau vay Brah Ndu. Ok, âm ok wa. Lôch gĭt ăn ti, ten rnăk sang ăt bri lôch gĭt dĭng nă, nau bri, pa uănh đĕ nau Brah Ndu nă. Rnăk ăt bri. Rê pa mbơh dĭng anh. Lah ueh Brah Ndu đăng mê si, lah ueh đăng mê năk sa si, đăng mê trê si, đăng mê trê si, kon si mot. Si kon krai, kon sau, ma oh kon ino. Si ma ăt đăng kơnh lăng jun lau khan êh, ma kon năk sa hên, ma bah Brah Ndu. Si ngơi tah, si hên lăr dăn ma bah Brah Ndu, păng hên kơh bu năm. Si tât tâm lăk năm, tât khay 12. Si năp lah hên geh nau găn jru panăp Kôranh Brah. Yor lah hên tah jêng ngăn đăng nau rêh ma gah bah nau bi sơm. Ngăn lŏ bu trong hăn kan pah nă. Mĭn ndơ nglay săk hên mĭn. Jêng ăt đăng geh i nau găn hên tâm năm i dô. Bơ lơ lah pon mâu nau tuh ji dô pe i nĕ samơ đăng i anh, samơ đăng lĕ oh kon dô i geh nau tât nau ji dô ăp ntil đăng nau rlong uănh. Tât tâm i khay 8, khay 9 ta hơi hê lah. Ta đăng pe bơr hơi roh klâu, nê đăng em sẽ đăng ndeh ta. Gơi ma têh ma lah đăng lah bơ geh Kôranh Brah ta âm, ba hôm âm may mĭn hăk sa hên. Anh maak đăng geh Kôranh Brah săm măt săm gang, đăng iơng ndeh klâu ta âm phê lah mô. Ngăn pa âm phê lah ngăn mô pa ndeh ta ma nê ao pen. Ta tâm ndeh pa nê 40.000, 50.000, nê hôm ro kon. I nau rnon, i nau roh, anh yăt ma du năng bar, mâu lah. Hơi ta âm hă sa, tâm ăt đăng Kôranh Brah ăn oh kon, anh lah ma neh i du ntil tah âm. Roh ndeh roh klâu nê âm tâm lah tâm djrel. Anh maak ăn oh kon, anh khân pă uănh. Drăp ndơ nê bơ khlay, anh maak đăng ya jêng hai khlay lơn oh kon neh. Anh hơi, bơ kon anh tơ bu na, ta kon lŭt dŭt. Dăn Kôranh Brah măt yang ăn tâm, ăp lah âm têk âm ngai hơi. I nau rŏng khân păng ta jêng lah jrô tay hên anh bêng oh kon. Rŏng ta măt hên ê mê̆ bơ̆ ta samơ đăng. Hơi ê nau rêh jêng hên ta jêng hên jêng ma oh kon mơ̆. Ăp ma nhih vul gŭ, ăp ma trăp ndơ hên dŏng nau hên gŭ rêh. Lah hên mĭn răng lai săk ta ƀơ geh ta dŏ, hên geh Kôranh Brah. Anh maak ngăn ngên Brah Ndu ăn hên ăp lah hên jrô nau rlong uănh. Ăt Kôranh Brah măt yang hên đăng. Gĭl biar đăng hơ, rây Việt Nam ta. Ƀơ gĭt lah rây nchao oh kon. Pa nam lah anh nchao, ƀơi nchao, mĭ lah ƀơi nchao, phải lah. Lah ƀơ war ai, anh sa ƀŭt sa tra na. Ta war ai, đăng ya sa ƀŭt sa tra pa ta. Uănh đŏk Brah Ndu dăp ai, ăn mâu pa na, anh ƀơ blơ mjăp nkhŭm na. Tâm kon anh tui ta, hên rây ta jêng pa nê. Nây kon anh chep na, hên rây ta. Hên ƀơ gĭt ơm lah geh nau jêr jot rkăt dŏ. Geh Kôranh Brah măt yang, đăng ê nau rlong uănh tâm hên dŭl hên rây ta. Tât hên rây ta, ăp ƀơ geh nau đăp mpăn, đăng ê nau jêr. Ê nau năp nchao oh kon anh ta jêr, đăng ê sa ƀŭt sa tra, anh a ma lah. Ê nau tih phê ngom ta. Nau tih ngom, jêng lah hê ƀơ geh nau mbơh sơm ta. Jêng lah hê lah nau yô̆ Kôranh Brah mâu pa. Tĭng geh ê nau kal hơ̆ hên ta mê. Lah ƀơ geh nau yô̆ Kôranh Brah ta, ƀơ geh nau đăp mpăn. Ƀơ lah ma lah nê ta ngơi ta hê tĭng đăng ta. Ê nau lah bơ u che hê na. Phê ranh găl geh ta. Lah pep chun na tih ƀon đăng lah. Lah ndrau iăr mho na tih ƀon đăng. Ngăn đăng ê hên ta rây. Lăng tât bơh 11 mông tât 12 mông. Ndrau iăr lơ khuh lơ khai chăn. Ê nâm ma lah ai nâm bân ndrau iăr khuh. Bơh ê ai ndrơh ê mho tuh hâu đê lah. Tih ƀon ê lah phê ranh tê ta ê lah. Anh ta ê lah ngah ê nau ơm hơ pa. Ê tâm nau ta ngăn ê tât nau dăp nkra oh kon anh ta. Nya ma lah jêr lah ƀơ geh Kôranh Brah ta jêr đăng ya tâm ngih Brah nam samơ ma jêr đăng, tâm nam đai samơ ma jêr đăng. Mĭn ê hên ta lah ueh Kôranh Brah kal đăng hơ lôch năp nchao oh kon anh hơ. Tât nar nchao lŏng miu ntoh miu ntăng hê lah nhach ê nê jur gam chuê. Ê hên ta tât nhing hơ ma. Nă sa oh meng nguênh ê nê lŏng sŭt ta nau yô̆ pren hơ. Tih anh mih ê lah mblom nhah ai đah ma ê nau jêr ƀơ gĭt kon ê mblom anh. Lah pre anh lah anh ƀơ gĭt ai ƀơ gĭt hơ kâu tâm dih hơ anh lah. Gĭt hơ, tian nau yô̆ đăng pre sông vi sam hêu hơ na đăng pre. Ê kon pa ta lah ma ƀơ rvâng ta ê yô sa ta ƀơ ơm bơh ê tih pa hơ. Pa lơ rvâng ta hơ rgĭt ê mê̆ ê bơ̆ ê hơ geh ma ta anh chao. Chê kâu ƀơ nkra anh. Kon anh lơ 3 khay tròn dul chê kâu ơi anh ƀơ nkra nơ rgĭt ê mê̆ ê bơ̆ ê hơ ma gĭt pre. Ê hên ta sâu ta ơt lah tơm i răm, tơm i răm nau tih phay ta. Nă sa mi đăm chô hơ, đăng geh njê lâu ê geh khân ê ka gĭt vi sam lai ăn nơm hĕ ê hơ tĭng groi hên. Chô hơ, ê sâu, ê kon pa hơ, geh kon tar nă pa, ƀơ pa măt sai, măt ê kon ê hơ, ê kon ê đa ê mê̆ bơ̆ măt. Jâu 2 khay, 3 khay mâu pa. Nơm hĕ plơ̆ kan kông ti hơ, chuê tay sai ơm pe hơ, nơ lah ngơi khân pre. Lăng choi nhon hên na thành phố đăng lah liêu, njư liêu, ê sâu pa hơ. Ê hên ta ƀơ gĭt lah ê sâu ma na kon pa nơm. Pe bu ndeh hên pa, rây hên ta. Đăng ê bar ơ ndeh ê hơ ta. Nĕ pa, 8 triệu bar ơ ndeh. Pa ta bêng pa. Chư ê păn păng tên ta vơ hên ƀơ geh, hên ƀơ hôm geh ndeh. Khep ma kơ tai pe ung châu ta. Jêng lah đăng ta hôm ơ ndeh nung tu chit ta ba triu ta, ta ơ ndeh. Hơi tâm tôh lông nhơ sâu nê. Ê nau ê sâu ƀơ anh krang nhông phe, ê nau mblom ê ndơ ƀơ ueh, ê ndưp ê hơ mông. Hê rây hơi lah ueh Kôranh Brah hơ. Hên bơh ntơm i lăp ntŭk seken ndơ nơh dĭl, phe ê jêr i ndơ hên i thŭng i thah hên hơi. Ndra phe mrhi nhhak đăng lăng. Lôch nhhak i hơi tiăp hơi ok đăng lăng. Khân a mra nôk i hơi ta hôm phe hên dŏng prăk. Lăng dŏng prăk i hơi 800 đôn ta. Hơi i hên ta, i rai oh kon i ta ndeh i hên jao i hơi. Lah ƀơ geh Kôranh Brah lơ̆ du bŭ ndeh khât. Tâm tơm phe tê ndeh kuŏng phe dô ndeh kuŏng ndra ma tâm tơm rtal hơi tĭl. Jêng lah ndeh i phe dô ta lŏ ueh Kôranh Brah kal phe ung châu i bet ta. Nŭp phe yuh yeh mphil hơi tơm nô pa. I hơi lăng i neh i lơ i nchŭn na ăp pa tê hơi lăng ngot oh kon. Hơi i nau rêh i nau sa ta yor ăn phe ê ndơ ƀơ ueh. Ê hên ta ƀơ gĭt ta ƀơ geh păng vi sam mê. Hơi i hên ta anh ma kăn Kôranh Brah kal anh, đăng kal oh kon anh hơi ta. Jêng lah klaih ta bơh i nau rlong uănh jrô hơi ta. Hơi hên i năm dua hơi tăng khân i kal vi sam ăp tâm hên đăng. Hơi hên na dua hơi ƀơ ueh, ƀơ ueh đăng i tâm ngôl kung. Lah ma nau he ta lơi sek ta ueh.